Rimchakso sakantiko nangni gisika tonggimakchi aro sakantinan antamnam. Ia antamni bakko na·simangna kandikbegipa koborko ra·bataienga. Ian Ampati bajaro public-rang gue palna man·jani gimin meeting ka·enga aro Ampati thanachi re·angtokenga. Uni ja·mano mai ong·gen, ukode ma·sina man·kujaenga. Uni gimin hai da·o an·ching video-ni clips-rangko niangna. Ampati bajaro gue palna man·jani a·sel meeting namenga da·o. Hai, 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 hai. Ia saksani kam ong·ja, jinmani kam. Ua. Ua. Darangba palna man·kujawa da·o mal. Ua. Jean pala, palgipako mal seize ka·gen. Seize ka·na nanggen. Ua, niam donga. Committee-rangba ibai on·jaenga. Aro DC-rangba, NGO-rangba ibai on·jaenga mo. Ini kosako iso public public is muda jen. Maiko ichingko dakgen mo. Dakna right dongja. Sona an·chingna nama dakna ko, public-ko dakna man·jawa. Ini kosako an·chingde maiko dakgen da·o. An·chingna puri rabon koko kalna man·jawa. De ratu na an·chingde mai dakgen mo. De saru kalna de. Thana musun nanggenba? Thana re·angtokgen rukna. Ampati Thana. London. Ampati Bazar. Mitela sakantiko, nia video-ko chakchikgija nisoanina, da·al antamni kandikbegipa koborde ian bon·aha aro sakantinan walnam.